Gvray shóngnøt tiq lòng vdòng taq vzø̀m ì we vnvm vchvng rìé, dèyaq gø cúnshì we Gvray svng mòngkà tiq yv̀ng tálv́m wàí. Galati lèga chuqtut tiqciq kèní rø̀ì nø mòngkà tiq lv́ng tálv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, vsvng tiq gǿgǿ nø tiq pv̀npv̀n taq ladv́ng vjāv̄m nìnø pvlacè dang nònggùn èkv́ngnøng rìí kø̀nnøtní wedø í vsvng kaq vtv̀nglv́m èwànøng. Namaq vdè gø dvløt we màhǿmlv́m rvtnø nàyáshìnøng. Shànshér lèga yaci tø dvzv́r Poloí vnvm vchvng rìé wa kà, dvzv́r Poloí rvò we shvri kàrùí dv́ngte tø vnvm vchvng rìé wa kà nø mvme poq vná nò nø shø̀n we dvzv́r Poloí nønnøn zø̀mò we kà tiqkà íe. Galati lèga yabok ngrù lú ngà dvgvp gø kapung kàrì tø gø lv̀ngdø̀m tut chuqtut mvshǿl tø gø yakà lá ngòe. Yakà dvzv́r Poloí lv́ngdu we nø Kristu rvcv́ngcèrì nø pvlacè dang taq tiq gǿ angcèrì íshà rvtnø Gvray gvsvng mòngkà zèshøp tiq lòng taqkèní ègv̀l daqshà we angcèrì íshà rvtnø dvzv́r Poloí yakà shǿn mvna rò lá ngò we íe. Dèni nøngmaq gø nøngmaq Kristu rvcv́ngcèrì shvdaqdaq vdòng taq ínìgø vnvm vchvng rìé wa we yakà nø gvzá tá byo we, gvzà pǿ we, gvzà vl we, lvjøm vl we kà íe. Wervt dèni nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcèrì tiq gǿ nvng tiq gǿ vtoq vtip vkaq we taq nøngmaqí gø vnvm vchvng rìé wa we kapøq kànìm kàngūn vl we kà yakà svng nønnøn zø̀mlv́ng lúnlv́m vsvng mvme nvng vzǿmlv́m vzǿm vzvp lún we angcèrì gø í lún høqshaq nøngmaq gø shvjangshì ràe, shvngūnshì ràe wa nø wedø cv̄nshìlv́m v̄le. Vrá tiqkà nø vsvng tiq gǿgǿí mvrà tiq pv̀npv̀n la wàò we ladv́ng èyv̀ng bǿnøng nìnø pvlacè dang taq vcúnshìnøng rì namaqí nø shaqcv̀m nø vléshìv̄m we wegǿ svng kūng nø todø vtv̀nglv́m èwànøng wae. Dvzv́r Poloí Galati lèga bok taq Galati vsvng rì kaq svng nø dvzv́r Poloí chutchv́ng lún we jejú mvshǿl lí angmaq svng shøqò nø shvngø̀m bǿà we íe. Iwe weyv́ng kèní angmaq nø shvmàn vsvng kà tā nø rv́lshìá mì dvgvp todø vtv̀nglv́m rvtnø dvzv́r Polo nø gvzá vlǿmshì yà ngì. Wervtnø Galati lèga yabok gø Galati vsvng rì todø gø̀nshaq chutchv́ng lún we jejú mvshǿl svng dvtv̀nglv́m rvtnø angmaq svng dvsha tnò we lèga í yà ngì. Dèni nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcèrì pvlacè dang taq vsvng mvme svng shølshú wáshàì we nøngmaq kagǿ íshà nìgø Gvray noqshì dang taq shaqcv̀m nø vléshì bø we mvrà wà bǿò we tiq gǿgǿ ladv́ng v̄l long nìnø nøngmaqí gø ang svng wedø vtv̀nglv́m ang svng todø kūng nø dvsøp mvdónga lúnlv́m nøngmaq dvzaqshì ràe. Dèni noqshì svng tiq gǿ èí we pvlacè dang taq vsvng mvme dvpvt shølshú tiq gǿ nø èí we dèv̀ng nvm mv̀ngchvng tiq gǿ vléshì bø nø Gvray tvrà kí càrvm dvgvp ang nvng dè nø pá mvcing dø vlv́m mø̀í wa lòng nvn nvn dvshatshì ràe wa we nøngmaq cv̄nshìlv́m tiq pv̀n íe. Chuqtut ní ciq gvrø̄lv́m íe. Tasv̀ng tàle døngjá rí dèbangkénøng wekvt Kristu dvrá svng dègøm lóngnønge. Galati lèga chuqtut mvshǿl nø vzv̀ng kaq pungwà tut taq dvrá angké nø kapà íe wa we shóngnøt tvrà svng dvtuqò nø tø̄nà bǿà lòng mvzā taq Kristu rvcv́ngcèrì nø shóngnøt tvrà taq kadø cúnshì ràe, kadø bv̀nlì wá ràe, shóngnøt tvrà taq dèv̀ng nvm mv̀ngchvng nvng dè nø kadø zø̀m vzap nø v́l lún ràe wa dang taq shvngøt we dvshat we tø̄nà we mvshǿl rì íe. Wenø niq chuqtut ní ciq taq namaq nø tasv̀ng tàle døngjá rí dèbangkénøng wae. Døngjá wa we nø cúnshì lvpat taq vhǿmshìøt we dvløtlv́m yv̀ng angpv̀npv̀n rá nø dvshà mvhøt yv̀ng angpv̀npv̀n svng wae. Mvrà dòng dvløt yv̀ng rvtnø vjam gǿ gø ang taq nøt dvshá yv̀ng døngjá gvzá vlishì we v́lsháòe. Vsvng nø tiq gǿ tiq dang angkvt angkvt vhǿmshìøt we dvshà mvhøt yv̀ng rì v̄le. Wedø vhǿmshì dvgvp nøt shvlø̀m nø døngjárí dvbvngkénøng dèbvngkénøng wae. Yadøngla bvdómóng rvgaq taq rvcv́ngcè tiq gǿgǿ shagóng dvchutshìlv́m vlong dvgvp gùrhøm mvrìng rvgaq kèní gø svra pèla svra mèla noqshì we taq shvngø̀mré shaqré shaqtvng rì nø angkvt kvt dvhǿmshì nø nøt dvshà we shagóng dvchǿngshì long we vsvng vlong dvgvp nøt shvlø̀m we shìkung taq júrøt dvbvng nø dvkø̀m shvngǿmshì we yadø mvme vlú ngì we yv́ng lúnshìe. Yalòng nø Kristu rvcv́ngcè dòng taq gvzá shvla we nøt shvlá nøt tiq lòng íe. Shànshér lègaí shvngøt we, tasv̀ng tàle døngjárí dvbvngké rae wa lòng mvshǿl nøngmaq vdòng taq cúnshì lú ngì we yv́ng lúnshìe. Yadø í we jàng laqyà rì nø jø̀ngjǿng Kristu rvcv́ngcè tiq gǿò dè jàng laqyà, dè dòng nøt taq vl we tiq pv̀n lø̀í long hǿshaq nøngmaq nø wedø wedang taq dvtǿng dvtéshì rà we íe wa lòng gø gvzà dvdvm rǿnshìe. Nv̀mlat niqla shvngø̀mrv́rì mvril taq gø yadø í we gvzá shvla we laqyà rì angmaq vdòng taq vl yà ngì we dvzv́r lèga bok vrøò dvgvp wedø shá lúnshìe. Yadø dvzaqshì lòngí nø Gvray Gvsvngí shvngøt we Gvray Gvsvng dvrá rì svng kø̀m dvgø mò we Gvray Gvsvngí shvngøt we dvkv́mkà rì taq cv́n dvdøngshì we lvjø̀m íe. Tiqdv́ng svng kaq døngjárí dvbvng we bv̀nlì nø Gvrayí dvkv́m we shóngnøt dvrá svng cv́n dvdøngshì we bv̀nlì gø íe. Yalòng nø dvrá nvng kà dvtut kàí dv́ngte shvngbeò ang shvni íe wa nø kàngpè Yesuí gø shø̀n yà ngà. Yadø í we jàng laqyà shvlá taq cv́n dvdøngshì lòngí nø Gvray Gvsvng dvráí dv́ngte svng cà nò vsvng íe wa nø Gvray Gvsvngí gø cunlv́m dvdutlv́m vl we tiq pv̀n íe wa nø shànshér lèga mvme ciq taq yarì svng tubù mò we íe. Shø̀mciq gvrø̄lv́m íe. Kadø íe wani vsvng tiq gǿ nø pà gø mø̀í we ang vdè nø mvdaq wa la dvdvmshì nìnø wegǿ nø ang vdè svng yúmshì we lè íe. Wae, shànshér lèga yaciq taq wa dø Gvrayí vsvng tiq gǿ svng ang nø dvshv́ngshì vpǿe wa cunlv́m nø kapà rvtnø íe ma. Vsvng tiq gǿ nø ngà nø mvdaq wa nø dvshv́ngshì we nø pà dang rvtnø íe ma. Vsvng nø pàí rvtnø dvshv́ngshìlv́m íe ma. Yalòng nø shànshér lèga taq wa dø cáng kèní bung we cáng nøt laqyà cáng kèní we mvràngshí tiq pv̀n lè íe wa nø shànshér lèga taq v̄le. Dvgùng láshì we bv̀nlì nø zidòng póngkøp svng but dvzá rò we but dvshi padø bónge wa nø Galati lèga pvngwà tut dvgø̀ciq taq gø nøngmaqí røpshà. Gvrayí pà dvgùng shvringlv́m gø màvl we taq dv́ng vdè nø gvzà í ra dø cunshàì kvt nø vdè wa yúmshàì weí nø vsvng wegǿ nø shagóng nøt taq wa cúnshì vsvng íe wa lòng vsvng shvngbe mv́rdv̀ng taq ang nø ang vdè dvtánshì we tiq pv̀n íe. Chuqtut bìciq taq nø wegǿ nø wegǿ vdèí èwò bv̀nlì kèní mv̀ng laq vløtshì wae. Vsvng tiq gǿí wò we bv̀nlìí dv́ngte svng Gvrayí ngunglv́m v̄le wae. Gvrayí dvzv́r we bv̀nlì taq nøttøp gǿ svng nø Gvrayí dvgùng shvringlv́m í longe. Wervtnø vdè svng gún dvtøpshìlv́m lòng nø gvzà chvk we íe. Wedø yv́ng kèní ang dvshv́ngshì lú nò lòng nø ang dvpvt ni ím nø vdèí Gvray dvkv́mkà svng cà nìnø wàì we bv̀nlìí dv́ngte vjú nø vdèí ni lúnlv́m í longe. Yadø dvzaqshì lú nì rvtnø nøngmaq kapà gø dè svng dvgùng shvringshì mvrà, dè svng dvgùng zíshì gø mvrà, nøngmaqí pà wàì nìgø kazì dvng taq v́l lú nì nìgø nøngmaqí dvgùng zílv́m nø Gvray Gvsvng tiq gǿ wa íe. Wa lòng shvngøt we íe. Dèaq mòngkà yayv́ng lànglv́m íe, nvpni aq gø rá dvtut shø̀nlv́m íe, shvngbe svng pà mvrà.